Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 3, 6 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulako on·atgen, jemangan da·alni salanti na·simang angni formulako kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. Da·alni isaprangko on·na skang mijalni resultko nipilatna. Mijalo de first-o beta kal·a, 24 kal·amo. 24 kal·a. Second-o de beta kal·ana. 99 kal·ane. Ia 99 kal·gipaode na·simana 100% success ong·e man·a. Ia 24 kal·gipaode na·simana 4 ending on·ane. Mijalo na·simang jemangan ending ra·a uamangsa man·ainok. First-o anga na·simana 3-ko on·achim, house de 8-ko on·achimo. Ending-o de ian na·simana 4 on·a, 6 on·amo. Ian 4 ending de namen success ong·a. Ia 99 kal·gipaode na·simana PR number, second-o anga na·simana PR number on·a, jemangan PR number kal·a uamangsa man·aigen. Jemangan PR number kal·paja uamangde man·jawamo. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Da·alni isapo anga house-oni a·bachenge on·atna. Jemangan house-ko kal·na sika kal·e nibomo. Da·alni house-o de anga 3-ko man·ane. 3-ko man·a. 4-ko man·a. 3, 4. Ending-o de, ending-o de beta 6, 8. Jemangan da·alni bako na·simang house ra·nakode 3 ming 4-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika na·simang 6 ming 8-ko ra·na gita man·aigenmo. Jemangan na·simang ra·na sikode ra·e nibo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simang tari kal·na gita man·gen. House ending-oniko tari kal·ode guti mingchigini ong·katgen. Skangba na·simang 43, 34 dake kal·bo. Aro 86, 68, 46, 64, 83, 38, 63, 36, 48, 84 dake kal·na gita man·gen. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·alni bako anga na·simana PR number-ko on·ate ninamo. Basakobade salgni joljolba kal·aiamo. Da·alni PR number de mingbonga na·simana select ka·e ra·bara, jemangan PR number kal·na sika kal·e nina gita man·gen. Basakobade second-o kal·o, first-o kal·ataia, jemangan kal·na sika kal·e nibo. Da·alni PR number de 66, 88, 55, 00, 99. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unique-kode na·simana anga ia 88-ko on·atenga, ia 55-ko on·atenga. Jemangan PR number kal·na sika kal·e niaibojok. De, apsan dake anga na·simana direct number-koba ra·baenga, jemangan normal-o kal·na sika na·simang direct number-ko kal·na gita man·gen. 69, 63, 62, 60, 64. Ia 64-ko na·simang kal·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unique-kode 64-ko on·atenga anga. Aro ia 69-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, da·alni bakode ian na·simana direct number de. Jemangan na·simang direct number-ko kal·na sika, kal·aibojok. Da·o anga na·simana hit number-ko on·ate nina. Hit number-oba anga mingsa house-oniko na·simana taribaaha. 84, 85, 82, 80, 86. Sorry, 86 de ong·jane. 81. De, ripengrang, unique-kode na·simang ia 81-ko ra·e nibo. Ia 84-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen. De, da·alde anga na·simana jumangko aganate nina. Jemangan jumangko ra·na sika, ra·e nina gita man·gen. Mijatamo angni jumang nikgipade indake nikamo. Da·ode sigimin mandeko nikane. Sigimin mandeara ia nok gitchamo nok dongtaienganamo. Nok dongtaieminga da·ode ia tanggipa mandeona biara panko palna re·barane. Pan palna re·baora ia tanggipa mandeara chu·dap indake ge·gittam sambao asonge roenga ia me·asarane. Ia asonge romitingo ia pan palnaniming sigipa mandeara ia mande tanggipaona re·baengane. Da·ode jemangan na·simang ia jumangko ra·e ninakode ra·e nibo. Anga na·simangna ma·siani gita, angni u·iani gita pe·ate nina. Tanggipa mandede na·simangna ia me·asade 6 re·naba donga. Ong·jaode 5-ba re·naba dongane. Ia minggnioni mandekode na·simang ra·na gita man·gen. Ia sigipade na·simana ian 59, 95 ong·gen. Aro 69, 69, 96. Ia ong·gen. Da·ode na·simana ia pande 8 ong·ainaba donga. Na·simana 68, 86, 68, 86 dakeba ra·na gita man·gen. Jemangan na·simang kal·nakode kal·e nibo. De da·alni isapode anga ian na·simana jumangni gitade indake ong·gen. Da·ode na·simana ia chu·dapde na·simana gittam ong·aigen. 3 house ong·ode na·simana 36, 36, 63. 63 dake kal·na gita man·gen jumangde. Aro na·simana 5 ong·ode 35, 53 ong·aigen. 53. Ian jumangde indake ong·aigenmo. Jemangan na·sima jumangko ra·na sikode, ra·e nina gita man·gen. Angni pe·ani gita na·simana ian pe·atenga, jemangan jumangko ra·na sika ra·e nina gita man·gen. Jemangan isapko ra·na sika ra·e nina gita man·aigenmo. Na·simana ian mandede bonga dok re·ronga pangnan, mande me·asade basaobade saniba jumangnade bongaba re·a, saniba jumangnade dok re·amo. Aro mande sigiminde na·simana skuming bri re·aigen. 9-ni value-ara 4 jokona na·simana ian minggnioniko na·simang tari kal·na gita man·aigen. Jemangan tari kal·na sika tari kal·bo, jemangan tari kal·na sika na·simangni kusimo. De, da·alni video de rangsan isupa sakantikon mitela.